Saya tidak ada masalah sama kamu, cari gara-gara. Jadi, ini yang dibilang Deng Gafar. Oh, itu nih. Iya, itu orangnya. Boleh juga, ya. Lain kali kalau kau mau lawan, aku besi. Boleh dites dia. Kita belum coba deh. Kalau saya sama anak-anak kan tidak mau jadi. Karena sudah semua kita coba. Tadi berkelahi sama orang gondrong deh. Iya, tadi kita juga. Siapa itu tadi yang kita temani berkelahi? Ndak ku tahu juga, ka langsung datang, langsung memukul. Eh, pi ko dulu kasih tahu ki Pak Kepala Terminal, nanti ndak na tahu lagi bilang sudah orang berkelahi baru anu. Pi ko dulu kasih tahu ki di kantorna. Oh, iye, pade. Jam berapa na cari ka tadi Wati? Sekitar jam 1 siang. Eh, jang lalo na tahu Wati ya bilang berkelahi ya, na pote-pote ya lagi tu kalau na tahu ki. Iya. Hah? Diam-diam moko saja. Bilang moko iyo, jang ko anu kalau dia bertanya, ka berapa kali ma dari tadi pagi itu na telepon-telepon itu. Ada mau na bicara. Iya, pade. Nah, anu juga, suruh i Lembing ke sini. Oh iya, iya. Nanti tuan. Pi ko dulu di anu, Deng Ical dulu. Iya, ke sana pa ini. Iya, iya. Iyo, Pai. Suruh panggil mi tu anggotanya Gafar ke sini nah, seng ribut mami nu bikin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini ko dulu, Rahim. Ku dengar berkelahi mi seng Deng Gafar. Bukan sebenarnya Deng Gafar berkelahi. Tiba-tiba itu orang datang memukul. Ih, malawan Deng Gafar iya. Oh, begitu? Iya. Jadi, di mana paeng Deng Gafar? Di warungnya Pak Usman, Pak Dir. Oh iya, paeng, kalau begitu. Jangko pigi, sama-sama ke sana, nah. Anu, Pak Dir, na suruh pergi beli obat ini. Hah? Langsung maki ke sana. Oh iya, pale. Saya langsung ke sana mi paeng. Kenapa begitu kita lagi, Deng? Berkelahi, iya, berkelahi tadi sama orang gimbal. Gimbal? Iya. Orang dari mana? Ku tau juga orang mana itu. Ka lama mi itu selalu na cari boska. Malah itu hari pas ki jaga parkiran itu, ada pukul ki Amran. Siapa ka itu, Deng Gafar? Musuhta kah? Saya juga tidak tahu ini, Deng Ical. Ka banyak orang ini kasih tau ka memang bilang ada gimbal selalu cari ka. Biar anak buahnya Nojeng juga kasih tau ka, Amran. Cuma saya ndak pernah merasa bermusuhan. Tadi itu tiba-tiba na serang. Saya lagi lihat itu karena ada bis datang, tiba-tiba datang. Tapi ku pagapai tadi itu. Sudah mi paeng kalau begitu. Ku antar maki dulu pulang, ka ndak stabil maki ini kulihat juga, eh. Baku guling-guling kapang. Baju kotor begitu. Ayo mi paeng. Jalan maki dulu. Ayo, ke mana, pergi di mobil. Temani mi dulu jalan. Rahim, ada mi Deng Gafar? Ih, tak tahu di mana. Deh, pergi ke mana itu dia? Dari tadi mulai ku cari. Kau iya, apa cari di sana? Iya, ada Deng tahu, baru mau kena pukul. Ini mi ku cari Deng Gafar. Nah, tadi suaminu kuliat ki di warungna ini, Sa. Hah? Masa? Kenapa ada suamiku di situ? Tadi kan na cari ko suaminu. Ini mi, mau kena pukul itu, makanya ku cari Deng Gafar. Pulang moko paleng cepat. Nanti saya kasih tahu Deng Gafar kalau ada. Iya, pale nah. Iya. Tapi kasih tahu ki Deng Gafar nah. Larang ki untuk jangki pukul suamiku. Iya, nanti saya kasih tahu. Suruh nasihati mi saja. Pulang moko paleng. Iya nah. Nanti saya tanya. Iya, pulang ma. Iya. Kenapa Deng Gafar? Kenapa itu, Om? Mau ke mana itu? Mau jemput Nisa dulu, Om. Saya pamit dulu paeng, Deng, di. Oh iya, paleng, Deng Ical. Makasih banyak sudah diantar. Iya. Istirahat maki. Jangan maki dulu pergi lagi di terminal sana. Jagai ki nah. Iya, Kak. Nanti ke sana pi lagi bikin ribut di sana, bertengkar lagi, berkelahi lagi apa. Sudah mi. Jagai mi saya nah. Ya. Makasih banyak. Istirahat maki dulu. Hah? Saya balik mi paeng nah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om Gafar, dari ka antar ki Wati ke terminal. Na cari ki tadi. Apa na carikan ka Wati? Mau bede dipukul sama suaminya. Kenapa? Mau dipukul sama suaminya? Beraninya itu suaminya. Rame tadi sini tunggu ki. Makanya minta ki diantar ke terminal. Bos, masa begini terus ki ini, Bos? Lebih bagus dulu Bos Nojeng. Tapi lebih bagus lagi kalau gabung ki sama Deng Gafar. Iya, Bos. Bagus kayaknya kalau kita gabung sama Deng Gafar. Karena di sini juga dulu wilayahnya. Kamu ada benarnya. Tapi sebenarnya saya malu juga. Saya ada masalah sama Deng Gafar. Tapi tidak apa-apa. Kenapa? Ini, Deng. Saya sengaja datang ke sini karena berapa kali ki na cari Wati di terminal. Tadi itu sebelum ta berkelahi, ada datang Wati. Tapi na sembunyi dengan anak, Deng. Terus ini datang i lagi sama itu anak kos ka. Na bilang itu mau i dipukul sama i Tawang. Nah, ini khawatirku, Deng. Ada sekarang i Tawang di terminal. Na cari-cari ki Wati. Untung Wati pulang mi. Hebat na itu Tawang. Tapi ndak nu kasih tau ji tadi Wati bilang berkelahi ya? Tidak, Deng. Ka tadi kita pesan tau. Oh, jadi ada Tawang sekarang di terminal kah? Iya, Deng. Begini pade. Kau kembali ke terminal. Jaga jangan sampai Tawang pergi. Nanti saya datang ke sana. Hah? Kasih tau ke anak-anak lain. Iya paeng, Deng. Saya kembali. Lama betul dicari ini Gafar di terminal, baru sampai dapat. Kasihannya Om Gafar. Iye, sekiranya masa koir di atas. Iya, astaga. We, hati-hati kau itu, kompor ya, Gafar, kebakaran. Nah, nah, nah. Iya, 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 iya. Ih, Deng Tawang kayaknya di sana. Ngapa na bikin datang di sini tuh? Tahu juga, sama ji Wati, Deng. Iya, astaga, Deng, siapa kasih begini ki? Apa, biasa ji ini, nah. Pasti dia lagi sering berkelahi kita. Kenapa lagi ini? Kerasnya lagi caranya ini. Itu belum diperhatikan ki dulu. Kalau kau perhatikan ka, pijit-pijit ma. Coba. Iya, iya, iya. Ran, kenapa lagi itu, Deng? Ah, berkelahi tadi di terminal. Au, apa gunanya itu kau? Kenapa na saya? Saya saja na kelo itu hari. Itu kan berkelahi deh. Aja mau urusin urusanku ini, suamimu ini. Berani-berani datang di sini. Na kira ndak bisa berkelahi, sudah berkelahi ini. Bukan masalah begitu nah, Deng. Justru saya datang di sini, ku dengar ki bilang dapat ki masalah begini. Kan tidak mungkin toh ka bilang tinggal diam. Urusanku saya dengan Wati itu salah paham ki, Deng, yang kemarin. Salah paham bagaimana? Jang mako banyak alasanmu kau di situ. Ku tambah ko lagi itu. Kau juga, Wati, sembarang sekali nu tanyakan ki Daeng. Bagaimana mi saya ini? Siapa itu perempuan ka? Itu perempuan teman SMA ku, Daeng, cuma Wati over caranya cemburu, cemburu sekali. Kau Gafar, saya dengar lagi kau berkelahi lagi tadi. Berkelahi terus kerjamu. Ini? Ya. Tawang. Saya dengar kau selingkuhi adekku. Kenapa kau begitu? Kau betul-betul. Jangan bikin dah, Ji. Sudah mi. Saya balok-baloki ko kau. Jang ki salah paham, Deng. Salah paham ki, Deng. Lagian sudah ma na pukul Deng Gafar tadi kodong. Jang ki, jang ki kita. Ku tambai poe. Jang ki, gara-gara kau mi itu. Ih, saya lagi. Kau memang capila ko. Sembarang bilang. Ih, sudah, daripada na amba ki. Sana, sana kau. Saya mau duduk. Iya, iya, Deng. Apa masalahmu sebenarnya, Gafar? Kau itu bikin pusing saja. Ada apa ini sebenarnya? Biasa, Deng, preman. Pasti sibakji. Iya, saya juga dulu preman, tapi tidak hari-hari berkelahi. Kau, setiap hari saya dengar orang melapor, kau berkelahi terus, berkelahi terus, berkelahi terus. Pokoknya, saya tidak mau tahu. Saya tidak mau dengar lagi ada perkelahian. Saya enak-enak istirahat, ditelepon terus sama Wati. Kau bikin pusing saja kerjamu semua. Wati, urus ki itu kakakmu. Itu mukanya bengkak-bengkak. Iya, Deng. Kau bawa dia ke rumah sakit. Kau ambil uang di kantor. Iya, Deng. Ih, Deng, ndak sekalian juga suamiku ku bawa ke rumah sakit? Kalau ini suamimu, bawa saja dia ke posyandu. Ih, Deng, masa ke posyandu? Kira ka kapang tau balita? Cocok mi tawwa, bawa ke posyandu ini suamimu ini. Kurang imunisasi. Baik itu saya suruh bawa ke posyandu daripada saya suruh bawa ke bengkel. Om Gafar. Kenapa ko, Nela? Ku bikinkan ki kopi, Om Gafar. Oh, iya, iya, bawa mi masuk. Kubikinkan ki kopi, bangun sai ki dulu minum ki. Kudengar-dengar berkelahi ki lagi, Om. Ketong ki anak muda. Itu lebam mi lagi. Ndak apa-apa ji, biasa. Pasti sakitna itu. Namanya laki-laki tuh pasti berkelahi. Atau minum maki dulu kopi ta, Om. Capekku itu bikinkan ki kopi. Manakah? Ambilkan. Enak ji ini? Enak lah. Iya, tahu. Pintar tuh ini bikin kopi. Kenapa kau belum istirahat? Ndak bisa ka tidur, Om. Kupijit-pijit ki nah. Pintar ji ko mijit kah? Pintar dong. Siapa tuh ngajar ko mijit? Selalu ka saya mau mijit, Om. Pasti cowokmu selalu dipijit toh. Ih, bisa itu. Anak muda zaman sekarang itu baku pijit-pijitan. Tidak lah. Tapi enak mentong ini caramu mijit ini nih lah. Jadi mengantuk betulang. Orang berpengalaman ini mapijit, Om, tenang maki. Ya, paeng nah. Kalau capek mako mau naik, kasih rapat saja pintu nah, ngantuk ya Om. Saya kira di atas kamarmu. Oh, jadi begini kelakuanmu. Tidak mau kau angkat di teleponku, tidak mau kau reaksi di WA-ku. Ternyata tidur kau sama om-om. Sudah, putus maki. Kak, salah paham. Sudah mi. Bisa ka jelaskan ki. Sudah mi. Tinggalkan, Kak. Pokoknya putus maki. Salah paham ki, bisa ka jelaskan ki. Tidak. Salah pengertian ki, Kak. Sudah mi, Dila. Kau perempuan lonte memang. Siapa itu paeng ditemani? Ada om-om di kamarmu. Bisa ka jelaskan ki, Kak. Bapak kosku itu, kasihan. Ah, tidak ada bapak kos. Ketiduran ka di kamarnya. Bisa ka jelaskan ki. Jangan mi, sudah mi. Jangan ki salah paham, jangan ki kasih tinggal ka, kasihan. Sudah mi. Bisa ka jelaskan ki. Sudah. Kak Angga, jangan ki kasih tinggal ka, Kak Angga. Kak Angga, Kak Angga. Kak Angga, jangan ki kasih tinggal ka. Bisa ka. Mulai malam ini, putus mi ki. Kak Angga, salah paham ki, kasihan. Bisa ka jelaskan ki, jangan ki kasih tinggal ka. Sudah mi. Sudah mi. Pergi mako sama bapak kos. Bapak kosku itu ji, kasihan, sakit ki, kurawat ki, salah paham ki. Tidak mungkin, tidak ada kata bapak kos kalau berduaan orang di kamar. Salah paham ki, kasihan. Kak Angga, salah paham ki. Saya Om Gafar. Kenapa, Risa? Mau titip kunci, Om. Mau kau ke mana subuh-subuh begini? Mau study tour ke Toraja. Oh. Ya, nanti ada kakaknya ini datang dari kampung. Oh, iya, iya, iya. Oke paeng. Kau ndak bermalam ji di sana? Ndak, ndak ji. Oh, iya paeng nah. Wati, sini ko. Duduk dulu. Ada mau tanyakan ko ini. Kenapa kita panggil ka ini, Pak Dir? Bagaimana, Dik? Saya dengar beng suamimu dipukul lagi sama anu, Deng Gafar lagi di terminal bede. Iya. Bagaimana ceritanya itu? Na baku ipar ji. Satu suamimu, satu kakakmu. Ah. Sebenarnya bukan Deng Gafar yang salah, tapi Deng Tawang. Karena gitu mi, dia pake main perempuan. Oh, dede, begitu. Selingkuh paleng Tawang, di. Iya. Adede, adekna ko lagi Gafar, na masih berani selingkuh ini Tawang. Ah, cari gara-gara memang. Oke paeng, Wati, nah. Tetap mi ko kasih tau ki, toh. Karena biar bagaimana, semua tanggung jawab di terminal itu kalau ada apa-apa, pasti sampai di saya, dan saya yang tanggung jawab itu. Iya, nanti saya kasih tau ki dengku sama suamiku. Iya bela. Ka saya ini yang nategur Pak Wali, toh. Tapi saya ini di sini direktur ji, tapi ada bosku. Iya, minta maaf mami ka ini. Mewakili dengku sama suamiku. Semoga ndak terulang mi lagi. Oke, oke. Permisi ka pale, Pak Dir, di. Ndak ada masalah. Iya. Jadi, bagaimana mi kondisinya Tawang? Ya begitu mi, bengkak-bengkak ki mukanya. Kita tau mi Deng Gafar kalau memukul. Iya, iya, biar mi. Supaya natau tonji kalau dikasih begitu adiknya ni Deng Gafar. Iya. Oke, oke. Permisi ka pale di, Pak Dir. Iya. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nisa? Ye. Ada ji tadi Om Amran datang? Iya, ada ji tawwa. Oh, kenapa ndak pergi ji padeng? Biarkan mi temanku yang wakili ka, karena tidak cukup tadi motor. Oh, tapi teman-temanmu pergi ji semua? Iya, pergi ji. Kapan ko anu rencana pulang kampung ini? Rencana besok. Oh, besok mi. Iyo, ada ji itu na dapat itu. Karena kenal semua dia itu, anu, perwakilan-perwakilan mobil ka kalau Amran. Ini, ada yang buat apa? Oh. Apakah? Assalamualaikum, Deng. Waalaikumsalam. Iya, kau tahu tu. Masuk, masuk, masuk. Kapan udah datang ini? Tadi pagi, Pak. Oh. Kukira itu lama-lama ko di kampung. Bagaimana orang di kampung semua? Ya, alhamdulillah, baik-baik. Ini, Deng. Ketemu ka guru ta di kampung. Jadi preman juga, kan? Iye, kata. Saya ikut sama Deng Gappar. Jadi kalau begitu, tanya Deng Gappar bilang itu badik bisa dikasih kembali. Oh iya, nanti saya kasih tahu Deng Gappar. Iya. Jangan lupa. Iya, insya Allah. Kenapa saya dikasih ini? Sebenarnya ini, Aldi, sama Mas Boyo, tapi tidak cocok untuk dia. Saya tidak percaya kamu. Kau cocok pergi dari dalam. Eh, Wati. Besok kalau ke rumahnya ko di Maniolo, masuk ko di kamarku, di belakang. Ada itu lemari tua di situ. Ada badik itu kusimpan di dalam situ. Itu kuncinya lemari di sudut belakangnya itu, anu, bukan. Ambilkan itu badik baru bawakan ke sini. Iya. Badik na guruku itu mau kasih pulang tawwa. Iya, Pak deh. Nanti pi saya, anu, bawa ke kampung itu barang. Ini jauh ponakanku turun dari kampung, Deng. Sempat bisa itu ikut-ikut parkir di terminal. Oh, iya, gampang ji itu. Itu ada juga Amran, ya? Oh, iya. Itu ada juga. Bagaimana ji, Amran? Bah, ada ji deh. Aman ji toh? Iya. Tapi dijemput di sini ji semua ini anak-anak kah? Iya, besok pi dijemput di sini semua deh. Oh, iya, berarti enak mi itu, anu. Oh, menunggu di sini ji semua toh? Ini juga Amran nih. Ini anak dua. Mau juga parkir. Ini keluarga dari kampung ini. Kau aturkan ini dulu. Oh, iya deh. Carikan ko lokasi. Kau atur mami ini mereka. Jadi kau nanti berhubungan mami sama dia, nah? Iya. Halo. Halo, Kak Angga. Kenapa ko? Minta maaf ka. Sudah mi. Kasih saya ka dulu kesempatan, kasih jelas ki. Apa lagi mau dijelaskan? Iya, ndak apa-apa ji kita kasih putus ka. Yang penting kita kasih ka kesempatan dulu. Mau ka bicara. Tapi ingat ko, nah, putus lagi itu? Iya. Oh iya. Oke padeng, besok pi. Oh iya pale, Kak. Makasih, nah. Kutunggu ki besok. Iye. Mana Deng Gappar? Gappar, ada mau kutanya kita. Jangan marah, nah. Tanya apa? Itu Kak Angga mau datang ke sini, mau baikan sama. Yang penting, tidak ada pikiranmu lagi mau bunuh diri. Ai, cemburu ki toh? Nah, itu, cemburu. Kelihatan ji dari mata ta cemburu. Apa ki lebih di mataku? Ai, paling tai mata di sini. Jadi senang mako ini? Senang dong. Baikan ma sama Kak Angga. Kapan dia mau datang? Besok malam mau datang di sini. Asik, ya. Karena senang ka ini, Om, jadi mau ka traktir ki besok. Baik, Om. Apa lagi yang mau kita bahas? Mau ja bahas masalah hubungan ta. Saya kira sudah mi. Mau ja jelaskan ki lagi. Jangan kasih tinggal ka, salah paham ki. Saya kira ada mi nu temani itu malam. Salah paham ki, bapak kosku itu. Sudah mi. Tega ki itu kasih tinggal ka. Sudah tong mi ki ku kasih segala-galanya. Ku kasih tinggal tong mi keluargaku, ku lawan ki keluargaku. Nda na suka ma keluargaku sekarang. Ku bela-belain pergi kos, baru segitu gampangnya ji ki mau kasih tinggal ka. Urusanmu itu, Nila. Siapa juga laki-laki mau kalau pacarnya tidur sama laki-laki lain? Kalau kau bilang saya tidak tanggung jawab, selama ini kan ku kasih ko uang. Saya bayarkan ko kosmu, saya kirimkan ko uang tiap bulan. Apa lagi? Ih, tapi tu hari kita janji nikahi ka. Makanya ku kasih tinggal ki keluargaku. Kita tong mi yang suruh ka kos. Iya, saya janji mau nikahi ko. Tapi kau yang bikin begini toh. Nah, berapa kali ma pindah kos nah? Alasan mentong ji kita. Nda mau mentong ji ki itu nikahi ka. Minta maaf ka, tidak bisa terima, nah. Mending menikah mako saja sama bapak kosmu, Nila. Maaf, Kakak. Ya, kenapa, Nila sayang? Om Gafar, mau ka mati saja. Kenapa ki lagi itu? Na putuskan ka Kak Angga. Mau ka mati saja deh. Eh, eh, eh. Awas ki nah. Jangki lagi bikin yang macam-macam nah. Di mana ki ini? Ada ka di Sungai Jeneberang yang pernah ki bawa ka ke sini. Tapi ini ki dulu. Ndak bisa ka sekarang, Nila, karena lagi ada ku bahas itu sama anak-anak. Itu kita ndak pedulikan ka juga. Biar ma mati saja deh. Iya pale, iya pale. Jangan maki, jangan maki. Biar ma bunuh diri saja. Jangan maki pedulikan ka. Tunggu ma, nanti saya ke situ. Jangan kau bikin macam-macam. Ini anak ini. Awan, matikan lagi. Ke sana ka dulu. Oh, siap, Bos. Ah, ini. Om Gafar tidak mau lihat lagi kau seperti itu, nah. Nanti saya bicara pacarmu itu, nanti saya bujuk ki kalau perlu. Jangan mi, Om, kalau saya gitu kembali. Ya, terserah mi pale kau. Mandi, kembali dulu nah, magrib. Ih, kemarin. Oh iya pale. Ih, melamun ki itu. Apa kau, Wati? Nila. Kau kalau minta uang toh? Gara-gara Nila. Apa Nila, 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 Nila? Nila, Kak. Eh, kalau dia bunuh diri di kos, na ditangkap ka. Mau ko lihat ka ditangkap? Mau ko lihat ka ditangkap? Iya, di umur tuh, umur dia kurang berapa? Siapa juga kasihan, kodong, kasihan. Siapa juga kau bicara sama dia? Eh, tidak, memang tidak, tidak. Calleda itu kita, anu, dia cewek kah? Kau calleda. Ih. Salah. Pulang mako, pulang mako, malam ini. Mana tuh kosong minum? Ya memang dicari, Kak. Oh iya, bagaimana mi anumu, cowokmu? Siapa lagi namanya? Kak Angga. Nah, bagaimana hubunganmu sama dia? Kayaknya putus betulan ma ini deh. Kenapa bisa? Ya, setelah ku pikir-pikir, kayaknya lebih baik putus ma juga sama dia karena setahun ma na janji-janji terus mau na nikahi, baru ndak ji. Jadi bagaimana mi, nah? Kau terlanjur tinggalkan mi juga keluargamu, jauh mako dari orang tuamu. Itu mi mau ka tagih janjita. Hah? Janji apa, Nila? Itu yang kalau putus ka sama pacarku, janji kita, kita yang mau urus ka. Maksudku saya. Pokoknya ndak mau ka. Kita yang urus ka. Jangki berjanji kalau ndak bisa ki tepati janjita. Jadi sering ki ke sini, Om Gafar? Ya, setiap ada masalah, setiap ada persoalan, saya memang biasa ke sini nih. Karena ini tempat kan tenang. Kemudian jauh dari keramaian kota. Kau juga kalau ada masalah, kau ke sini. Menenangkan diri, ini tempat enak sekali. Saya kan ndak ada ji masalahku ini, Om Gafar. Ku anggap selesai mi itu yang sama Kak Angga. Karena ada mi ki. Kita ji ini ku lihat. Kayaknya ada masalahta. Tidak ada masalahku saya. Kita ji yang bermasalah, kalau mau lagi bunuh diri, bertengkar lagi sama Angga. Nah. Kita ji itu, preman bedeng. Baru biar peluk cewek ndak berani. Maksudnya? Lega ma juga ini, Om Gafar. Lega kenapa? Ka ndak ada mi Ratna. Ratna ji sainganku. Ih, memangnya saya pacaran sama Ratna? Ih, isseng kita. Tidak ada. Semuanya saya anggap seperti adikku sendiri semua, termasuk Nila. Oh, begitu? Bunuh diri ma. Tidak, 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 tidak. Jangan lama-lama maki di sini ini. Nila, ayo pulang deh. Ai, jangan maki dulu pulang, masih mau ka di sini. Ini anak ini. Ih. Ih, mana Daeng Gafar? Keluar ki tadi, Tanta Wati. Ke mana ki? Keluar ki sama Nila. Hampir itu setiap malam keluar sama Nila. Kenapa ki kah baru muncul lagi, Tanta Wati? Ih, masalahnya anu toh, baru pulang ki suamiku. Menurut tong mi dia kalau pulang ini diurus pi. Ditambah lagi bengkak-bengkak ki. Sudah dipukul sama Daeng Gafar. Duduk di sini, Tanta Wati. Ada mau saya bicarakan. Apa sih, Dek? Ada mau saya kasih tahukan ki, Tanta Wati. Apa itu? Tapi jangan ki marah, nah. Apa lagi mau dicerita ini? Ih, kau, nah, nda kutahu ki saya, nda ada ka itu hari. Ini iya. Kau bercerita. Na suruh ki Ben duduk baru. Anu, Tanta Wati. Lain-lain saya lihat Om Gafar. Lain-lain kenapa? Pernah aku lihat sama Nila di kamarnya. Ih, masa? Maksudnya di kamarnya bagaimana? Di kamarnya kulihat ada Nila dalam kamarnya. Di situ tidur? Iya, di kasurnya. Kapan kejadiannya itu? Diingat ji itu yang waktunya Om Gafar sudah berkelahi, bonyok-bonyok mukanya. Yang jelas waktuta pulang itu, Tanta Wati. Kayaknya masuk ki Nila di kamarnya, ndak keluar-keluar mi. Kenapa ko bisa pastikan kalau begitu daengku? Bagaimana ceritanya? Begini ceritanya, yang pas ka mau ke Toraja, nitip ka kunci pagi-pagi. Na buka Om Gafar pintunya, saya lihat ada Nila di dalam, di kamarnya. Sama siapa ko tu hari lihat ki? Tu hari kulihat sama ka Meme, tanya maki. Ih, iya kah? Ededeh, susah tong ini saya sebenarnya. Ka nda tong ki ditanya ki lagi, nah. Na mau tong jele mendengar. Biar mi deh, na tahu tong ji yang mana baik ka. Tapi ndak apa-apa ji itu, Tanta Wati? Ka nakal ki saya lihat itu cewek ka. Ededeh. Tak mau dia apa. Tapi ada tong ji ini hikmahnya, iya, semenjak ada Nila. Karena na lupa mi itu ceweknya yang di Jakarta. Karena dulu deh, galau-galau terus ji na bikin. Baru dia, kalau galau ih, naik terus ji emosinya, mau terus ji berkelahi. Capek ji ki tanya ki. Kau itu dari mana ko, Wati? Satu minggu ko ini ndak pernah datang-datang. Itu hari bilang ja mi ki cari ka. Ededeh, jadi mau jako ini. Ka ada juga suamiku pulang. Ngerti mi ki kalau ada pulang. Kenapa mi suaminu? Baik-baik ji, ya. Masih ada itu anuna, itu WA-na itu perempuan ka? Ya, ndak pi sekarang iya deh, nanti mami dilihat ki lagi. Ka pasti banyak na dapat uang itu, suaminu kampas begitu itu. Sekarang tonji pulang. Om Gafar. Nak. Keluar ka dulu, di. Anu, nak, besok itu pembayaran listrik mau mi. Iya. Ingat besok, nah? Iya. Mau ke mana ini? Pergi nonton di Anjungan, Om. Oh, F8, F8. Iya. Oh, acaranya Pak Danny itu. Iya. Titip, di. Iya. Dadah. Kukira mojjok ko nu tidak pernah mau datang di sini. Jadi pulang ma pae? Pulang moko, napi kuganyang rumahnu. Ih, ka ada mi rawat ki di sini kita. Siapa rawat ka? Ah, sambarang tong ini. Daeng. Tapi ada yang mau kutanyakan ki. Tapi jangan ki marah. Apa kah? Jujur ki. Apa kah? Bicara lalo mako. Itu anak-anak kos. Masa bilang itu Nila pernah tidur di kamarta? Jadi betul ki itu? Nah, Daeng. Apa kah kau ini? Bertanya ka ini, jawabannya iya atau tidak, itu ji. Sembarang itu. Sembarang, Ben baru na bilang begitu sama saya. Nu tahu mi itu anak toh, kan sama ji ki bawa ki ke dokter. Apa na bilang dokter ka itu hari? Ih, tapi bukan juga begitu caranya kita ke dia. Itu malam begini ceritanya. Bertengkar ki cowokna, takut ka nanti mau bunuh diri lagi kayak dulu, saya lagi na susai. Ka anak-anak ka bilang gara-gara kita na berkelahi sama pacarnya. Ededeh, asal lalo mako, Wati, deh. Ih, deh. Maksudku saya toh, ingat-ingat sai itu kodong umur. Ka apa juga kubikin? Baru di kos-kosan ki lagi bikin. Bermalamnya ji tuh. Cocok, justru bermalamnya tuh na lihat ki orang lain-lain, na pikir semua orang. Kalau ku biarkan juga nanti bunuh diri lagi di kamarnya. Ada cara lainnya. Ada deh. Ndak begitu caranya orang. Ndak ku tahu apa cara lain. Nah, itu waktu juga pusing ka. Saya sendiri juga lagi sakit. Ndak ku tahu mau ku apa. Kita sendiri ji ini bikin anu, gosip. Jadi bagaimana mi itu kurang sempat, nah? Kalau misalnya kejadian itu malam, ada Sarifah. Bagaimana mi? Bawa-bawa Sarifah. Ih. Kalau misalnya datang nih, na lihat ki berdua sama Nila dalam kamar. Bagaimana mi itu? Kena mi saya masalah kita, iya. Eh, Deng, bagaimana kah itu kita? Masih kita sayang ji kah Sarifah? Kalau disayang itu orang, nggak dikasih begitu. Bakuna boko lampannu andi, mangeri setreang bori, rikodong nakkenu bori sayang. Ilalang ri masinoa, teako takkalupai andi, ri bori tau bellaya, ikodong tenamo baji sayang. Ku kasia ri tallasakku. Punna ntama mo karueng, narapi sa'ra alloa, ri kodong lusa nyawaku sayang, dingin-dingin pa'maikku. Rerani rera atingku, naroko simpung ri kau, ri kodong nu mangngurangi sayang, nu siga lalo malia. Saya pasti akan kembali untuk kamu. Karena saya tahu kamu masih mencintai saya, ya kan? Teako takkalupai andi, ri bori tau bellaya, ikodong tenamo baji sayang, ku kasia ri tallasakku. Punna ntama mo karueng, narapi sa'ra alloa, ri kodong Ndak mau tonjaki dengar, terserah kita mi. Iya pale, Deng. Nanti pi saya bicara sama anak-anak kos ka tadi. Asalkan jangki lagi ulangi. Tidak ji, Wati. Eh, Dek. Iya. Bisa tanya? Iya. Di mana itu rumahnya Deng Gafar? Oh, Bapak kos. Oh, di mana? Terus maju saja, baru belok kiri. Tapi ada ji Deng Gafar ini? Ada. Iya, ada di dalam. Oh, iya. Makasih, Dek. Iya. Ayo, Akung. Oh, iya, Akung. Ayo, kau kalau lihat cewek, aduh. Ih, bagaimana mi itu ya adiknya Sarifah? Siapa lagi namanya? Siapa, Samsiah? Iya, Samsiah. Oh, masih direhab gitu, kodong? Iya, lamana, Dek. Iya, karena parah itu narkobanya. Ih, kayaknya ada orang itu di luar, Deng. Kayaknya anggotanya Nojeng ini. Selamat malam, Deng Gafar. Oh iya, ayo, ayo. Duduk, duduk, duduk. Ayo. Nah, sana, sana, sana. Nah, ada apa ini, Pasko? Begini, Deng Gafar. Apa bisa kami bergabung? Karena kami tidak nyaman sama ini orang yang sekarang ini yang memimpin kami. Iya, Deng Gafar. Seandainya bukan anak-anak yang melarang, sudah lama mi saya melawan. Itu hari, sudah mi kujelaskan. Bilang ini terminal bukan mi daerah kekuasaannya Nojeng. Tapi napaksa ka untuk temani dia ke terminal. Dan ini mi, Deng, kita ndak sukanya ini. Teman-teman juga ndak sukanya. Karena semena-mena ki biasa sikapnya. Jadi, Deng, ini bagus ki kalau kita mi yang ambil ki, Deng. Ka ini bos ka yang sekarang ini, edeh, deh. Gayana ji. Ini saja LR, mau mi nambah. Cuma tidak enak ki. Ka masalahnya ada hubungan keluarga sama bos Nojeng. Jadi, itu mi bikin kita segan. Jadi, bagus tong itu bos ka tadi bilang kalau kita ambil alih mi ini. Mau semua ji anak-anak ka. Iye, Deng. Saya kalau begini terus ini, Deng Udin, kuam begitu, Deng. Bagaimana ya, saudara-saudara? Saya sih sudah diskusi sama teman-teman semua. Itu pada dasarnya teman-teman setuju kalau kalian bergabung. Cuma itu saja masalahnya, sebagian dari teman-temanku juga kan memang sudah ada lahan-lahannya, pembagian lahannya, dan lahan kalian kan jelas. Jadi mungkin tinggal itu yang memang kita mau diskusikan. Kalau memang begitu, ndak masalah ji, Deng Gafar. Karena kami juga sudah rencana untuk menyerahkan itu dan kami siap untuk diatur. Jadi begini, besok kau ke terminal, kita ketemu di sana. Kau kumpulkan semua teman-temanmu, saya kumpulkan juga semua anggotaku. Mana Rai? Ai, tidak mau mi jadi preman dia. Pergi mi. Oh, gitu. Saya mau ke kampung dulu. Jagai lahan ka. Kalau ada apa-apa, telepon saya. Nanti saya perkenalkan saya punya guru. Guruku, wah, jago sekali. Dia bisa terbang. Woi, pokoknya dia punya silat ini di atasnya silatnya Bruce Lee. Bayangkan dia bisa terbang-terbang itu. Itu saya punya guru. Ya? Saya berangkat dulu ya. Ya, ya. Jaga lahan dulu ya. Siap, siap. Oke? Ya. Eh, saudara, bagaimana? Sudah mi ketemu sama Deng Gafar? Sudah mi, anak pergi ke Deng Gafar. Tapi kita mami itu tidak ada. Nah, itu hari na tunggu ki, saudara. Ndak tahu mi saya bagaimana ini. Lebih bagus gabung maki sama Deng Gafar. Iyo deh, gabung maki sama Deng Gafar. Ka pergi ji. Ka sekke dudui bela. Iya. Nah, itu hari saya mau pinjam uang. Sessa sekali dipinjam nah. Sekke sekali. Ayo pale, gabung sama Deng Gafar di. Cocok, iya di. Iya, kodong Deng Gafar. Kita terima mi ini semua anak-anak. Karena semenjak ndak ada mi suamiku, kayak anak ayam kehilangan induknya mi ini mereka. Baru saya tidak tahu ka urus preman. Tapi bagaimanakah kejadiannya ini suamita? Waktu itu kudengar ki mereka berdua sama istri pertamanya berangkat ki keluar kota. Tiba-tiba kudengar kabar kecelakaan. Ndak mau ja ini sebenarnya bahas ki, Deng Gafar. Karena kalau kubahas ki pasti sedih ja kalau kuingat i. Sebenarnya ada yang aneh ini, Deng. Beberapa hari sebelumnya, ini mobilnya Deng Nojeng seperti tidak normal. Oh, Nojeng sempat cerita begitu? Iya, dia sempat cerita begitu. Baru itu hari Pak Momot, lain-lain tong juga caranya meninggal. Hah? Lain-lain juga meninggalnya. Betul apa yang dibilang Agung. Malamnya kami sempat ngopi-ngopi di warungnya temanta itu, di warkop. Siapa lagi namanya itu? Ivan, Ivan. Ya, Ivan. Besok paginya dengar kabar bahwa Momot sudah tidak ada. Astaga. Kasihan. Padahal itu Momot adik seperguruanku itu. Ya, jadi begini. Tapi ini yang lain ini, mau ji bergabung sama kelompoknya Gafar ini kah? Ya, mau semua. Ya, mau semua. Sudah sepakat, ya? Sudah, mereka ikut saya. Apa, kenapa, apa keluhanmu sama ini yang kemarin, yang bos barumu ini? Kenapa dia? Sebenarnya ini, Deng, lama mi teman-teman mau bergabung. Apalagi ini toh, bos barua, lain-lain ki sikapnya sama kita, jadi tidak nyaman ki. Saya juga yakin teman-teman mau semua ke kita, Deng. Napaksa sekali ki cari uang. Baru tidak natahu, parkiran sepi. Saya juga, Deng Gafar. Dari dulu ja mau gabung sama kita. Tapi tidak enak sama kita, Deng Gafar, kan ndak gondrong ka. Oke pale, nanti kita atur dulu, nah. Kau hubungi mi nanti di anggotaku Edi. Karena dia koordinator ki parkir ka di sini. Nah? Iya, iya. Bisa Edi, bisa Mido. Kalau ini Tawang sering ke daerah. Jadi, anu. Atau Igo, Igo, Igo. Sama Igo mako nanti, supaya dia yang ke pertokoan anu. Dia ke pertokoan nanti lihat-lihat dulu suasana. Igo. Iya, siap. Nanti kau anu. Oke, Deng Gafar. Kalau begitu, kami pamit dulu. Terima kasih banyak, Deng Gafar, sudah mau terima kami untuk bergabung. Oke. Ya. Nanti diatur ya sama anggota. Ya, siap. Sering-sering mi juga ke sini. Ya, terima kasih banyak, Deng Gafar, ya. Oke. Oke, ya. Apa yang saya bisa bantu, Bu? Begini, Pak Gafar. Ya. Saya ini temannya Ibu Sarifah, teman Sarifah. Iya. Saya dititip pesan sama dia. Temannya ki Sarifah? Dia dapat kodong masalah di Jakarta. Jadi, ceritanya ini kurang lebih begini, Pak Gafar. Jadi, saya juga ini memang bertanya-tanya. Karena sejak dia kembali ke Jakarta, itu hanya beberapa minggu saya bisa komunikasi sama dia lewat telepon. Tapi setelah itu, saya telepon, saya WA, dia tidak pernah jawab. Dan tidak ada juga diinformasikan sesuatu sama saya. Waktu saya telepon, dia bilang baik ji. Kondisinya juga normal. Malah dia mau bilang secepatnya pulang ke Makassar. Tapi tiba-tiba setelah itu, sampai hari ini, tidak ada kabar lagi dari dia. Jadi, saya memang ini bertanya-tanya. Nah, setelah kita sampaikan begini, ya, saya mungkin sudah paham kenapa dia tidak perlu lagi saya. Jadi begini, Pak. Ya. Ada sedikit titipan Ibu Sarifah untuk adiknya, ada uang untuk titip. Jadi, saya minta kasih nomor rekeningta, saya transferkan ki. Gafar, saya dengar-dengar ko lagi sama ABG ini sekarang. Itu hari saya panggil-panggil ko, lagi bonceng cewek, ko tidak dengar. Anak kosku itu. Cuma dia apa di, agak, ya, tidak normal lah. Dokter bilang, anu, tidak bisa dikasih sakit hati, jadi. Oh, kau lah yang bote-bote lagi. Tahu tonja saya, no. Kau itu yang sama ABG, pacarmu yang ABG, anu. Kalau itu hari yang di sampingku, itu betul-betul teman bisnis. Alasan ko, itu hidungmu membesar, baru memanjang. Kutahu kalau kau balle-balle, Herman. Gafar, mana itu Sarifah? Saya kira mau ko kawini itu, mau ko married sama dia. Ustaz Herman, jangan maki tanya itu Sarifah. Nah, itu mi bikin galau i Deng Gafar selama ini. Weh, sannang mako kau. Siapa yang galau? Siapa yang pikir ki Sarifah? Dia kembali ke Jakarta, Ustaz. Kan bisnisnya mantan suaminya semua di sana, anaknya di sana. Pulang ki tawwa. Masa kita mau tahang i? Kau, pi mako cari ki cepat Rey itu. Tagihannya. Pi ko lihat ki dulu. Kau tahu itu informasinya? Apa? Nojeng sama Momot kodong meninggal dunia. Bah. Nah, itu mi ini. Anak buahnya ini gabung ke saya sejak meninggal Momot sama Nojeng. Ini bosnya yang baru, dia ndak suka karena arogan sekali bedeng. Iyo, Gafar. Kulihat itu bos barunya itu, Deng Udin. Ndak sessa anggotana. Ada, ada. Makanya mereka itu gabung ke saya, Pak. Oh, bagus mi itu, Gafar, kalau gabung ke kau. Tapi gara-gara apa itu kodong meninggal itu Momot sama Nojeng? Sakit apa ya? Saya juga tidak tahu, Herman. Saya juga itu hari lagi di Toraja ka. Oh. Lagi ada saya anu, anunya Baba Ong. Saya pas pulang itu saya dengar kabarnya dari anak-anak. Bilang Nojeng kecelakaan, Momot kena serangan jantung. Tapi anak buahnya itu curiga ada anu, ada faktor X. Ada kayaknya yang anu, tidak suka sama ini dua bersaudara. Tapi yang jelas seperti itu. Sini dulu, Gung, Rey. Jadi begini, Gung, Rey. Saya sudah lihat kondisimu ini aman ji toh. Paling ini kan masalahta Deng Udin, toh? Mungkin begini untuk sementara. Jammi dulu ada anggotamu parkir di sini. Kau gabung di terminal dulu. Toh? Pasti kan Deng Udin cari ko ke sana semua. Di sana baru kita bereskan. Kenapa semua? Kenapa semua pergi? Tidak, bubar mi. Karena memang mereka mau mi gabung sama Deng Gafar. Oh, begitu. Jadi tinggal kau yang setia sama saya ini? Tidak, Deng. Saya ke sini karena mau ka ambil kursiku. Kurang ajar, kenapa? Kursi itu ada, ambil, ambil kursi. Sana, sana, pergi sana. Jadi kamma ni sampe sengaja ki ini kujemput jauh-jauh dari negeri di atas awan untuk akkulle ki, supaya kita bisa bantu saya di sini untuk menjaga, menguasai lahan-lahan, semua lahan-lahan pertokoan, pasar dan terminal. Tenang mako. Kau memanggil orang yang tepat. Sudah lama ini tidak berkelahi. Gatal mi semua, badan-badanku semua ini gatal mi. Gatal mi. Dia bikin malu saya. Semua anggotaku dia pengaruhi untuk bergabung sama Gapar. Na nakke, punna sirikku la tappela, bajikangngang jari buronan. Termasuk ini. Kau, kalau kutahu ko jadi anggotanya ko Gapar, pas setengah mate ko. Kuboya ko, kuboya jarung ko. Itu ji. Kecil kalau itu ji, Udin. Tai kuku. Apa? Mau ko lawan? Tidak, Pak. Saya ke sini minum kopi ji. Untung kau takut. Seandainya kau tidak takut, kukasih kau pasang-pasang ri anging. Hah? Kukira ilmu cewek itu, Guru. Saya ini bukan cewek. Ah, terserah. Mau perempuan, mau cewek, mau bencong, yang penting kau takut. Sabar mako. Kita datangi dia besok. Kita cincang-cincang dia dan kita bikin dia sate. Cocok mi, punna kamma anjo. Besok pi baru kita ke terminal. Pesan maki rong. Cocok ki. Dari tadi saya lapar memang. Tabe, Pak. Pesan maki, Pak. Tabbalik menunya itu, Pak. Kau lagi, Udin. Tahu ma tidak tahu membaca, kau kasih lagi begini. Pokoknya saya pesan yang enak. Tidak pakai lombok dan tidak pakai lama. Oke? Kenapa na pakai lombok, Pak? Na warung kopi ini. Kira tommi ada sate. Dari tadi kita bicara sate. Sembarang mo. Jadi, begini nih, Deng Gapar. Saya telepon ki tadi itu ke sini karena mau ka sampaikan ki. Apa itu? Karena kudengar ini tadi di warkop, itu Deng Udin sama gurunya mau ki na serang ke terminal. Baru itu gurunya yang dia mau bawa, ai, sakti kayaknya itu gurunya. Hati-hati ki, Deng Gapar. Kalau mau jadi anggota, ini semua anggotaku siap semua ji. Bagaimana? Siap? Siap. Betul, kau siap semua gabung sama Deng Gapar? Siap. Kami siap, Deng Gapar. Nanti tetap ini jadi bosmu semua yang koordinir. Tapi kau ada di bawah benderaku. Siap. Oke? Saya sudah 10, 15 tahun di kantor aja, ngangkat ilmu, ngangkat ilmu. Pokoknya berilmu. Iya tommi na kukiok ki, ka kuandalkan ki, Guru. Kayaknya deh, Guru, itu sana deh, Guru, sama konconya. Apa itu? Di mana? Pilari ngaseng, kemana ngaseng, ngiring dari preman. Wah, deh. Kamu main nggak, Guru? Guru, nah. Capek. Mana? Dia main. Mana? Om, barang mau ki lagi berkelahi. Ih, ndak ji, Nila. Cukup-cukup mi itu yang itu hari bengkak-bengkak ki. Itu mi kau bilang musuhmu? Itu mi, itu mi dibilang Deng Gapar itu. Itu mi penguasanya terminal ka. Tunggu dulu. Mules ka. Mau ka... Iya, apa ji itu? Apa kau kasih makan ka tadi? Ih. Ka pallubasa ji kusareang ki supaya tapakkata ki panggilan-gilan ki, Guru. Ih, harusnya itu pallubasa itu sama nasi, bukan sama katupa. Nampa katupana salapang poeng ki tambah sumpaeng, Guru. Gara-gara itu mi barangkali banyak sekali kumakan, na mules ki perutku. Mau ka anu itu, itu, prek. Itu, baru Gapar itu paleng. Woi, bukan kau yang dulu di Toraja? Apa ko bikin sini? Kita, Deng Gapar. Ya. Pammopporang mama. Lebih bagus pingsan ma, tapi di rumah gua. Mantap. Maaf, Deng Gapar. Guru apa ini? Ia tommi petoang, ia tommi lari. Ih, pergi deh. Apa ji? Mau ko macoba-coba? Gayana ji. Biasa. Ai, Deng, maaf mami ini, ndak kubawa ki Maliung anakku, Deng. Ka itu mau terus ki sama bapaknya. Baru tadi ini kukira mau ja PP, tapi Deng Mariolo nasuruh ka nginap, bede, naantar ka besok. Karena sekalian mau ke kampung. Ndak apa-apa ji. Iya. Tapi apa na panggilkan ki lagi di? Ndak tahu itu juga. Apa ji, Wati? Ndak kutahu ki juga, Deng. Ka ditelepon tonja sama Deng Mariolo, suruh jemput keluar ke sini. Baji, panggil ki paeng dulu Deng Mariolo, nanti lama i, ndak natahu ki bilang ada ki. Kenapa? Baik. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Begini, Gapar, Wati. Saya sengaja menahan Baji untuk pulang ke kampung karena saya rencana mau pulang ke kampung, mau ketemu-ketemu dengan keluarga yang ada di sana. Jadi, kau Gapar, kau Wati, siapkan waktumu. Kita rame-rame ke kampung. Kayaknya kalau besok, Deng, ada mau kukerja. Edede. Jangan maki percaya, Deng, pasti itu urusan anak-anak kosnya lagi. Apa tuh? Iya. Pokoknya, kau harus ikut besok. Kau itu tidak pernah mau ikut kalau saya yang panggil. Memang. Bukan begitu, Deng. Terlanjur kujanji mi orang. Siapa sih yang kita janji? Mau ya apa kau orang ini ke kampung? Kita mau silaturahmi dengan keluarga yang ada di sana. Sudah lama kita tidak pernah pulang ke kampung. Anu juga, saya mau lihat sawah kita yang ada di sana, sawahmu juga. Kau tidak malu-malu sama Deng Bella itu? Selama ini dia selalu kirimkan hasil sawah kita ke sini. Baru kita tidak pernah ke sana. Malu-malu ko itu, Gapar. Tidak pernah tong ko ingat itu anakmu. Di Baji terus dia tinggal. Jadi besok tidak ada alasan. Kau harus ikut ke kampung. Tapi di mana Cia sama maknya ini, Deng? Cia dengan mamaknya pergi belanja-belanja, karena dalam rangka itu kita akan membawa belanjaan ke kampung. Itu mi makanya kau harus ikut ke kampung. Ini juga Jamal, susahnya dihubungi. Di manakah itu adekmu? Ai, tidak kutahu ki, Deng. Wati ji itu biasa. Mana Jamal itu kau? Nah, kita ji itu kontekan sama Daeng. Selalu pergi di rumah, ndak berani ketemu saya, Deng. Di Wati ji biasa. Pokoknya, Gapar, Wati, besok kita rame-rame ke kampung. Jadi, Baji, besok pi ko pulang, nah? Iya, Deng. Halo. Assalamualaikum, Ratna. Ya, waalaikumsalam. Besok itu mau pergi semua orang ke rumahnya Deng Baji. Ke sana ko juga besok, nah. Ih, ada ji Om Gafar? Iyo, ada ji. Ada ji Deng Gafar. Datang ko, nah, besok tu ke sana ko juga ke rumahnya Deng Baji. Oh iya, pale. Iyo, oke, pale, nah. Sudah, pale. Assalamualaikum. Kau itu, Buyung. Lama baru datang ko di rumah. Kalau tidak dikabari mako, tidak pulang-pulang mako di rumah. Ini juga Ratu. Para sikongkol ko suaminu kau, iya, Nak? Ih, tidak kodong, Mak. Selalu ji kuajak ke sini, tapi Daengku yang tidak mau. Kenapa ko jarang sekali pulang di rumah, Nak? Nana, tunggu dulu cari kita itu. Coba ko deh. Ada perluku. Iya, pergi lagi. Seharusnya itu kau mami yang gantikan bapakmu, Nak Buyung. Tua mi bapakmu, Nak. Jadi, la motere jako antu? Tau, Deng Ratu, ya? Bermalam jaki, bermalam ja. Iya deh, ka lama sekali ko baru pulang, Nak. Bermalam ja. Lebih 1 tahun baru datang ko lagi di sini, lihat-lihat ki mama sama bapakmu. Mentong itu, Mak. Kalau tidak ada perluna sama Tetta, tidak mungkin mi datang di sini. Ini pun, ya. Terlalu apa are semua itu deh. Ih, Daeng. Itu ada mi Tetta, Daeng. Mana? Tetta. Oh, mana? Iya. Saya mau bicara dulu sama kita. Ada perlu di sana. Iya. Mak, nasihat-nasihati sai itu Buyung. Itu baru-baru sede sudah berkelahi. Tidak mau berhenti jadi preman. Liat maki mukanya biru-biru, ih. Saya juga tidak tahu, Nak. Kenapa are itu anak itu? Apa are nicakko kai ri bapakna? Kudengar ki tu mau sede balas dendam, Mak. Ih, kenapa bisa? Iye, kudengar-dengar ini. Itu sana bicara sama Tetta, pasti itu nabahas, Mak. Itu. Sebentar biar kumaroi-maroi ini, nah. Lama sekali kusimpang-simpangkan anak ini. Sampai kapan ini kau, Buyung, begitu terus? Ai, tidak kutahu mi, Tetta. Karena ini ji yang kutahu pekerjaanku, Tetta. Jadi begini, Nak. Tettamu ini sudah tua. Lebih baik kau pensiun mi jadi preman. Sudah waktunya mi kau kembali ke sini. Ganti ka. Capek ma ini. Karena mau latih tenaga, capek sekali ya. Ini sawah terlalu luas ini saya mau kerja sendiri. Bah, kutahu ji, Tetta. Tapi bagaimana di? Tidak cocok ka jadi petani, Tetta. Minta maaf ka ini, Tetta. Pokoknya saya harus membalas ini. Baru-baru ka dikasih berdarah. Ada mi 2 minggu ini baru baik-baik ini, Tetta. Iya. Ini kedatanganku ini. Iya. Ada sesuatu yang saya mau minta sama kita, Tetta. Barang apa yang kau mau minta? Badikta, Tetta. Yang lama kita simpan. Karena ada dua itu saya lihat pernah di lemarita. Mau dua apa? Ada mau kubalas, Tetta. Barusanku dapat lawang ini na nakala ka, Tetta. Saya pikir-pikir mi dulu. Karena sama ji kujerumuskan, karena bahaya ini. Jangki begitu, Tetta. Anakta ini kau yang minta, Tetta. Biar bagaimana, tetap ki nanti jadi badikku ji juga. Percaya ma, Tetta. Kalau kiikuti ini mauku, nanti saya ikuti juga mauta. Percaya ma. Nanti saya bantu ki untuk semua urusanta, Tetta, yang ada di sini, Tetta, sawahta. Saya pasti garap semua, Tetta. Dan saya akan pensiun, Tetta, jadi preman. Bisa ji kupegang itu janjimu? Insya Allah, Tetta. Saya akan tepati janjiku, Tetta. Tinggal-tinggal mako dulu. Nanti mau ko pulang, baru saya kasih. Iya, terima kasih banyak, Tetta. Jadi keluar mako dulu, Buyung. Ka banyak tamuna itu Tetta. Jadi apa tu mae keperluan di Mariam? Tabe anne, Tunggu. Parallu tonga niboya bassi. Banyak kue kupake. Ka jama-jamangku isseng untuk anak preman. Jari parallu tonga na'gala pamake-make bassi ka ammani bahaya ri kalengku. Iyami anne na kupala tulung ri andikku ne untuk pasiuntungki siagang katte itu. Badik apa iya ne baji kira-kira ri nakke, cocok ri nakke ne. Jari kamma anne, kutaeng. Parallu rong niisseng anjo nikanaya apa anjo. Ka anjo nikanaya badik, massing-massing panggappana taua. Massing-massing. Massing nakana baji. Ingka punna nakke tu, anjo nikanaya bassi ukuranta tompa. Kamma anjo. Jari kamma ni mae nia ngaseng anne. Takkullei nikana nipalessu. Nipalessu, Karaeng, takkulle ka. Saba anne sossorang. Jari anjo nikanaya bassi anjo, nakana tau anjo maeng pusaka. Massing kulle antu mallaki pusaka ri kamma-kammaya anne. Punna nia'mo doe'na, pusaka mi, pusaka. Ingka teai sossorang, teai sossorang. Jari kamma tau manne. Tabe, tabe. Tabe lompo anne, tabe lompo anne marallo. Kamma anne. Anne. Sossorang mantong battu ri nene. Ini kan. Nau, ini mae radakken. Ini badik. Ini kan dede taeng. Jari parallu nikatutui. Ka iya tommi nipammatei ka ikatte ne turunang. Ikatte ne turunang. Kaya matanya ni me bassi. Anne bassia tena tong na kulle nibongbong kana larrota nisinta'na, larrona nisinta'na, ka gassingka punna nisinta na tena nipakanre, nipakasiri kalenta antu. Ka jai antu tau biasa nasinta na tena napakanre. Tena. Jari anne nikanaya bassi, niada pi, siada kita. Karena memang ji supaya ni. Kan ji bassia tau, tena sembarang tak ada lagi. Coba mau kurang mama guru, karena pas saya sebelum dulu dekat teh. Jari tena tonja na ngapa. Ka baji tongi seng anjo punna battuki mae Daeng Mariolo. Na gaga intu punna sipempoang tau seng. Iya. Nappa seng sennakku ga. Iya tu. Jari tabe anne, kammanne mae. Anne i Buyung pata. Iya, iya tu. I Buyung seng nakubolikang anne. Oh, kammanjo pa'di. Tena nakkulle sambarang tau ammake bassi. Tapi punna kulle kibantu Tuan Guru, kipabboyangang sai. Cocok-cocoka ri nakke. Jari, punna nakamaseangki intu Allah Ta'ala niaji. Nia tonja intu, manassa nia tonja. Insya Allah anne saribattang anne, Daeng Naba anne. Ka rua tallu tongi injo pusakana. Barang nia cocok ri katte. Kiboyangi anu, Pak. Kiboyangi sicocokna. Bajika, bajika nia cocok ri kalenna. Punna katte mentong suro, Tuan Guru pakboyang. Katte Daeng Mariolo, sabar-sabar di. Kurang-kurang, Pak. Kurang setuju di katte. Jari kilangngere mi intu kutaeng, Daeng Mariolo, barang napasigappaki tala-tala. Dibersihkan lagi, Wati. Tidak ada ji. Awwa, tidak. Mumpung mau ki ke kampung toh, sekalian kasih pulang. Tidak enak ka. Lama sekali di saya ini kodong badiknya. Deng, mau pergi Daeng Mariolo? Mau dulu ya? Iya. Kita sebentar pergi, kenapa? Tapi saya sampai jalan. Hah? Mau pergi, jalan. Kukira mau ji bareng-bareng orang? Tidak bisa, kan sama-sama. Kalau masih simpang ini, jam dibersihkan. Ka mau kasih pulang ini sama guruku e. Mau ki juga itu bersih-bersih kubur di sana. Itu kuburnya sudah bersih, tapi saya. Iyo ji, Wati. Badik ka dibersihkan. Terus pulang. Iya, pernah? Iyo, iyo. Iya, jalan ki sebentar. Iyo. Mau ki ke mana, Om Gafar? Kenapa dibawa badik? Ini badiknya lama sekali sama saya. Saya mau kasih pulang. Ka mau ka ke kampung. Mau ki bikin apa ke kampung? Pasti mau ki ketemu Ratna, toh? Ini mau kasih pulang. Ke sana pi juga keluarga. Kakak keluarga ke sana. Terus Wati juga mau ke sana. Ais, ndak mau mentong ka, pasti mau ketemu Ratna. Mau memang ka ikut, ikut. Mau ka ikut. Tak percaya ini anaknya, dibilang acara keluarga. Ai, tidak, tidak mentong, mau ka ikut. Deh, ikut mako pale. Ambil ko jaketmu. Tidak, tidak. Kenapa tidak ambil jaketmu? Cepat itu hari. Cepat ko. Tunggu sana. Kunci. Kan tidak kutinggalkan. Far. Masih jauh? Masih jauh. Itu mi na kularang ki tadi ikut. Biar tommi, daripada mau ki pergi sama Ratna. Ini dibilang acara keluarga, acara keluarga, ndak percayanya deh. Ndak mentong. Ya, lanjut maki lagi. Jauh perjalanan ini. Ini kuserahkan ko badik. Jaga ko baik-baik. Jangan ko pakai macam-macam. Ko tahu gitu? Sebenarnya bukan ini yang kucari, Tetta. Itu badik satua, beda tempa. Di mana itu? Itu badik satua, ada mi di kakak. Lama mi sama dia. Oh, ada di kakakku. Lanuapai badik ka, Buyung? Barang lasibajji mako seng. Iye Kak Buyung, berhenti-berhenti maki jadi preman. Sannang maki, Mak. Ka ini urusan laki-laki ini, Mak. Tettaku dulu begitu tonji. Ratu, kasih ingat-ingat itu suamimu nah. Supaya berhenti menjadi preman. Dan juga harus selalu ingat ki bapakmu di kampung. Oh, Mak, bateku ja selalu kasih tahu ki daengku, tapi tidak mau mendengar. Kita saja itu mamakna, na tidak mau ki na dengar. Apalagi saya ini, Mak, istrina ja. Nne ponge, kesempatan tongi melapor. Buyung, awas ko nah. Sudah mako janji sama Mama toh? Kan sudah ma bilang kemarin. Pegang mi saja kata-kataku, Mak. Iya pale, Tetta. Terima kasih banyak, Tetta. Pokoknya saya janji, Tetta, habis ka balas dendam, saya akan kembalikan ini badik. Jadi pamit ma dulu pale, Tetta. Dek, karena mau ka kembali ke Makassar. Mak. Pergi dulu ki tu, Nak. Iya, mau kembali ke Makassar. Oh, hati-hati ki, Nak, di jalan, di. Ya, di jalan, Mak, ya, Nak. Iya. Hati-hati suamimu, Nak Ratu, di. Iya. Hati-hati ko, Nak. Iya. Ih, Tetta, kenapa dikasih situ Kak Buyung badikta? Ih, Bapak, kenapa kita kasih situ dong itu Buyung? Tapi ada mi janjinya sama saya. Tapi kita tahu mi itu anakta toh. Takut ka e. Jangan sampai dijakkala polisi. Apa mubikin di sini, mana Daeng Gafar? Itu di sana, mau pergi berkelahi. Ide, kenapa kita berkelahi? Mau ke sini deh. Pergi ke dulu, pergi gurunya. Ambil ya, supaya tidak ada pertumpahan darah. Ih, takutku, Om Gafar, kukira tadi mau maki baku bunuh. Lebih ke mana? Badik ini saya kembalikan kepada pemiliknya. Tabe, Daeng Mario. Saya gurunya Gappar. Buyung ini anakku. Gappar ini muridku. Kau ini Buyung, masa dilupa itu kakak? Ini jelas, kau tidak bisa kalah kakak. Kau Gappar, masa bisa dilupa dia, Wan? Oh, jadi ini Buyung? Tapi kenapa itu laki-laki harus ada badiknya, Guru? Sama kenapa itu laki-laki juga harus ki belajar bela diri? Begini, Nak. Katte intu bura'nea, kurangi buku rusu'ka se're ri kairi. Jari injo badika pappaganna' batang kale. Makanya injo badika na punna moli' injo badik, pasappi' badik anjo ri kairi. Pappaganna' nakana tau toa. Pappaganna'. Kamma tong injo nikana bela diri. Apa ka nikana bela diri? Berarti nibelai kalea. Nakabusu' injo taua kale. Jari punna sannging injo-injo na nipaccinikang, ero' nikana, teai intu bela diri. Barang-barangna tau na nikana, teai intu bela diri, ka passessa sallang allo ri boko. Jari tena na nibelai kalea punna kamma injo. Tetta, mau ka juga seperti sama Kakak Gappar. Iya, Nak Buyung, makanya liaki Kakak Gappar kalau latihan, supaya seperti ko Kakak Gappar kalau besar ko. Kalau sama besar moko Kakak Gappar, wajar moko juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Daeng Mariolo, mai ki. Tapi anu tong, kurang keganggu na latihan ta. Daeng Mariolo. Iya. Ngapa itu mai? Iya, dia perlu guru dan diku dari. Oh, iya, iya. Bah, bah. Iya. Iya. Iya, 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 Daeng Mariolo. Sana. Saya pergi ke sana dulu, Pak, ya. Iya. Oh, kita pandai, Gappar. Saya ndak tahu ke belakang kakakku. Orang ni, Gappar. Aku dah, Pak. Memang ji, ketemu Ratna itu, ada Ratna. Biar begini cuma. Dengan yang dia bicara di rumah maki. Panas sekali lagi. Masih ada badung bakeng kira saya tadi mau coba kubunuh. Ya deh, rumahnya masih saya dan lagi. Panas sekali di sini. Ya, kita di rumah yang bagus. Ya. Halo. Halo. Minta tolong ka, jemput ka kodong. Iyo, baru ka tiba dari luar kota ini. Tunggu ma, tunggu ma. Iyo, iyo. Siapa itu? Cacia ini. Ada bisa lupa. Eh, pasti cewek ta toh? Eh, ini sembarang sekali. Eh, turun, turun. Mau ka pergi jemput ki. Eh, tidak mau ka, saya curigaku. Apa? Tidak mau ka, tidak mau ka. Tidak, mau ka pergi jemput ki, mau pergi bandara. Tidak mau ka. Turun ki. Tidak mau ka, tidak mau ka. Pokoknya mau ka ikut. Ih, bagaimana caranya kau ikut? Masa dibonceng tiga ko? Tidak mau ka. Turun, turun, turun. Eh, masih capek ko ini pulang dari Takalar. Istirahat, istirahat. Biar mi, biar mi. Istirahat, turun, turun, turun. Tidak mau ka. Turun. Tidak mau ka. Turun. Tidak mau ka, tidak mau ka. Wah, kucubit. Biar tong mi. Turun, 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 turun. Tidak mau ka. Sebentar ja, pergi ja saja jemput. Ih, curigaku saya deh. Tidak kodong. Turun, turun, turun. Tidak mau ka. Cewek ta toh? Capek kodong. Cewek ta toh? Capek ko, capek. Ih, cewek ta. Curigaku saya, tidak mau ka deh. Pergi maki pale, tapi awas ki kutahu. Tahu apa? Itu. Dia makin istirahat itu, capek dari daerah baru. Awas ki kutahu. Jadi, bulat mi keputusanmu itu, Samsiah. Kau mau kembali ke Jakarta lagi? Iya, Kak Gappar. Karena ndak ada juga keluargaku di sini. Baru apa juga mau ka bikin di sini? Tapi di Jakarta juga kan ndak ada kakak. Menurut teman-temannya, dia kan ditahan sama polisi. Apa mi kau bikin di Jakarta juga, sendiri joko juga? Kau di sini kan paling tidak ada ka. Iya, itu mi mau ka ke sana. Mau ka cek ki dulu apa betul ditangkap ki atau tidak. Kalau memang betul, kembali ka lagi ke sini. Kalau di sini kan ada ki. Lagian, Kak Syarifah juga satu-satu ji keluarga. Masa ditangkap saya ndak pergi lihat? Masalahnya, Samsiah, Syarifah itu titip ko sama saya. Baru bagaimana di, saya itu ada khawatir selalu. Saya dengar gosip juga itu Anto kan kabur dari penjara. Jadi tahu di mana. Siapa tahu ada di Jakarta. Na dapat ko lagi di sana, bisa ko celaka. Khawatir ka kalau kau ke Jakarta. Nah, Kak Gappar. Tapi dia itu satu-satunya keluargaku. Izinkan ma pergi. Tapi kalau memang kita larang ka, ndak pergi ka pale. Samsiah, kau ini sudah kuanggap seperti adikku sendiri. Tapi memang saya juga paham perasaan. Jadi pale, kalau memang kau mau ke Jakarta, kau ke Jakarta mi pale. Tapi kau harus janji. Kalau seumpamanya kakakmu di sana memang betul seperti yang diceritakan ini sama teman, kau kembali ke Makassar. Jangan ko lama. Jadi kapan kau berencana ke Jakarta ini? Itu hari saya cek di tiket online, ada penerbangan ke Jakarta lusa. Iya pale, berangkat ko. Cari tahu sama-sama.